ལ་དྭགས་ཐུརུ་ཨེ་ཇིས་ཡུ་ཊུབ་བི་ཀ་འི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཡ་སང་སྔན་ལ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་ཏྲར་རི་ཚང་སི་ནང་ན་དེ་ནས་ངས་ཏྲར་ཁ་ཅིག་དང་ཞུས་པིན། ཁག་12པའི་ཚུལ་ལ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏྲར་ཅིག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ངས་ཞར་ཡི་ཁ་ཞུ་ཡིན། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི། དེ་ནས་དེ་རིང་ཁག་པོ་ཁེ་ན་ཁག་13པ་གྱུར། ཡིན་ན་ན་མཉམ་པོ་ད་འི་ཁག་པོ་ཁེ་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་ཏྲར་རི་ཚང་སི་ནང་ན་ཏྲར་ཚང་སི་ན། དེ་ནས་དེ་རིང་མཇུག་གི་རང་ཏྲར་པོ་ངས་ཆོག་ན་ཡིན། ངས་ཅག་ཚང་མ་ལ། ཅི་ཟེར་ན་ད་མ་མང་པོས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་ཟེར་འདུག་ན་ཡང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་མ་མང་པོས་འདུག་ན། དེ་ནས་ཐུགས་ཡང་ནང་འཁོར་ཏེ་འདུག་མ་ན་ཐུགས་དང་སུན་ཅན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ད་དེ་རིང་གི་རྟིང་མཇུག་གི་ཁག་པོ་ཅོ་ཡིན་ཡོད། སྐྱོད་པ་སང་ད་དེ་རིང་ངས་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཁེ་ན་ངས་དང་པོ་ད་ཁེ་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནང་གཏིང་མོ་སྒང་གཉིས་ཀ་ཡུལ་ན་ཁྱིམ་མཚེས་ཟེར་འདུག་ན་ལེ། ང་ཅི་ན་མ་མང་པོ་འབྲེལ་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་འབྲེལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་ཡམ་དོ་གཉིས་ཀའི་ན་ཕར་ཚུར་ནི་གཉིས་ཀའི་ཁེ་ན་མ་གཉེན་དྲུང་མང་པོ་ནོག། མ་གཉེན་དྲུང་མང་པོ། གཉེན་དྲུང་པོ་མ་མང་པོ་ནོག། གཏིང་མོ་སྒང་ན་ཧེ་མི་ད་མ་མང་པོ་བག་མ་ཁྱོང་མཁན་མག་པ་ཁྱོང་མཁན་ཡོད་དེ་ནོག། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་གཏིང་མོ་སྒང་མ་མང་པོ་བག་མ་ཁྱེར་མཁན་མག་པ་ཁྱེར་མཁན་ཡོད་དེ་ནོག། ཅིག་དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་སྐྱིད་ལ་སྡུག་ག་ཡ་ཏྲ་བག་སྟོན་བང་རི། ཅི་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་དང་མ་མང་པོ་སྐྱོད་ནོག། གཏིང་མོ་སྒང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ན་ཡང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་སྐྱོད་དང་། མ་མ་འབྲེལ་བདེ་མོ་ནོག། མ་མང་པོ་ནོག། གཉེན་དྲུང་མང་པོ་སྐྱོད། དེ་ནས་ཡང་ལོ་གསར་ཤུབ་ལ་འོང་དེ་འོང་ཙ་ན་ཡང་ཤ་ག་སྐྱོད་ཅན་ནང་དེ་ཟུག་ཡང་མ་འབྲེལ་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཡང་ཕར་ཚུར་གཉིས་ཤེ་ན་མ་ན་མང་པོ་སྐྱོད་དང་ནོག། སྐྱོད་པ་ད་ཏྲར་རང་ས་རང་ཡམ་ནོ་ཡིན་སྐ་དེ་ཏྲར་ཚང་མེ་ན་དེ་ནས་ཅིག་དེ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་གཏིང་མོ་སྒང་པ་འོང་ད་མ་མང་པོ་ཚུ་ན་ཇུ་ཡོད་ནོག་མ། དེ་ན་ཙོགས་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་མ་མང་པོ་ཚུ་ན་ཇུ་ཡོད་ནོག་མ། ཐུགས་ཚིག་འཁོར་ཆ་སང་ཟེར་བཏང་རོགས་རེད་ན་མ་ན། ལེ་ཀིན་བདེ་མོ་ཡོད་ནོག། ང་དང་དེ་ཡུས་ཀར་མོ་ནང་བཞིན་ད་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་དང་ཡོམ་དོན་གཉིས་ཀ། ཏྲར་རི་ནོག། ཏྲར་ས་ལ་ནོག། རུ་གོ་ན་ནོག། ཙུ་ན་ཇུ་བ་ནོག་ཅིག་ན་ཅི་ཡ། ཧྲོ་ཡོད་མ་ནོག། དེ་བོ་སིང་ཡ་ཁོ་ར་མ་ནོག། དོ་ལ་ཙིང་མོ་ས་ལ་མ་ནོག། མ་ནི་མ་ཧྲ་ཏེ་མ་ན་ཅིག་པ་ན་ཅིག་པ་ན་ཙུ་ན་ཇུ་བ་ནོག། ལེ་ཀིན་ཙིང་མོ་མ་ན་དང་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་དང་། ཐུགས་སེམས་དང་ཐུགས་ལོ་བ་ཁུ་ར་མ་ནོག། དེ་བོ་མ་བདེ་མོ་ནོག། སྐྱོད་པ་ས་ད་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཅི་ཟ་ནོག་ཟེར་ན་ཨི་གཏིང་མོ་སྒང་པ་སང་མ་ཁ་འདྲོན་དང་ཀན་ཟེར་མ་ན། ཁ་འདྲོན་ལེ་ཁ་ན་འདྲོན་དང་ཡ་ས་ཨ་རེ། ག་ཟུག་བ་ཟེར་ན་ནམ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ན་གཏིང་མོ་སྒང་བབས་སོང་ན་ད་གཉེན་དྲུང་ནས་ཤེས་ཁན་རེ་ཡོད་ན་ཨ་ཡབ་སི་ཟུ་རུ་ན་རྟ་ཅན་ཟེར་རྟ་ཅན། ང་ཞི་སྤེ་ར་ནང་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་སྤེ་ར་དང་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་སྤེ་ན་ལྗོགས་སྤེ་ན་ད་ཡི་ཕ་རག་ཡོང་ཅན་ཡང་། གཏིང་མོ་སྒང་པ་མ་ན་ཡབ་སི་ཟུ་རུ་ན་རྟ་ཅན་ཡ། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་དག་བབས་སེ་ཆ་ན་གཏིང་མོ་སྒང་། ཨི་ནི་ཨ་ཟུ་རུ་ན་ཡུན་ད་ལྟ་སེ་ན། ཨ་ཅོ་བབས་སེ་སྐྱོད་པི་ན་ཤམ་ཟེར་ན་ད་ལྟ་ཅིག་ཆ་ན་ལི། ཡ་ནོ་མོ་ཡ་ནོ་ནོ་ཡོད་ད་ཁམས་བཟང་མན། ཡ། རིམ་སི་ཡོད་ཚད་པ། སོལ་ཇ་གྲུབ་སེ་འདུག་པ་སོལ་ཇ་དོན་པ་སྐྱོད་དང་། སེར་སྣ་དོན་ནས་སྐྱོད་པ་སྐྱོད་དང་། ཡ་ཛ་རེ་ཏུ་ཤི་ཀ་ན་དོན་ཛ་དོན་ནས་སྐྱོད་པ་སྐྱོད་དང་། ད་མི་ཡོང་ཧེ་ཇུ་ཇུ་མ་ན་ང་ནི་རིང་ཤེས་རག་མ་ན་ཡོང་ཅེ་ན། མ་ན་སླེབས་གོ་ཤ་ང་ནི་ཆར་གོ་ཤ་ཙན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་དང་མོ་ལེ་ཙོག་པ། ཏོ་ཅི་མ་ནས་སྐྱོད་དང་མ་ན་ཡ་ཅི་མ་ན་ཙམ་ཅིག་ང་ཉན་ཆ་མེད་དེ་རིང་ཤ་ཙན་རང་རྒྱལ་དང་ཟེར་ཧེ་མ་སྐྱོད་ཟེར་རེ། ཧེ་ལ་ད་ཅི་པ་ཧ་ལ་མ་ན་གོར་མི་གོར་ཨེ་ཟེར་རེ། ཏེ་ཀ་ན་བས་པ་ལ་ཏབ་ཏབ་པ་ན། མ་ན་ཚག་ཅན་ད་མེད་ན་ནི་སྐྱོད་དང་ཟེར་ཅན་ཟེར་ནོག་ཡ་ཟུ་རུ་ན། ད་ག་རེ་ཡིན་ན་མང་པེག་ཟེར་ནག་མ་ན་ཟེར་རེ་བས་པ་ཏབ་ཏབ་པ་ན། མ་ན་ཅོ་ད་ཅི་པ་སྐྱོད་ཅན་མིན་པ་ཧ་ལ་ཅོ་ལེ། ཏེ་ནི་ཕི་ནུ་ལ་ཕི་ནུ་ལ་ཤ་ཅན་ཟེར་ནག་ལོ་ཡིན་ན་ཡ་སྐོ་ན་ལེ། ཏུང་ཟེར་ན་མ་ཅི་ཨ་མ་སྐྱོད་ཅན་མིན་པ་ཟེར་ན་པ་སྟོར་ཅན་ཟེར་ནག་ལོ་མ་ན་ཡ་སྐོ་ན། གཏིང་མོ་སྒང་པ་ད་ད་ཡོ་ས་འོ་ས་ཏེ་གྲུབ་ཤོར་ཅན་ལ་འོ་དེ་ལ་མ་ན་ཕི་ནུ་ལ་ཕི་ནུ་ལ་སོང་སེ། འོ་ཏེ་འོ་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཟེར་ཡ་ལོ་ཡ་ལེ་ཁ་འདྲོན་དང་ཀན་ཟེར། ད་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཅི་ཟེར་ནོག་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་ཟེར་ན། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཟན་སྐུལ་དང་ཀན་ཟེར་ནོག་ཟན་སྐུལ་ཟན་སྐུལ་ཀན་ཟན་གཏོང་མགྱོགས་པ། ཆར་གོ་ཤ་མགྱོགས་པ་གཏོང་ཅི་བཏང་རྒྱུ་ཡོད་ནང་ཟེར་ཀན་ཟན་སྐུལ་དང་ཀན་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཟན་སྐུལ་བོ་ག་ཟུག་བཏང་འདུག་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་སྐྱོད་ནོག་པ་ཁེན་ཁེན་གྲོང་པོ་ཡོད་འགྲོ་ཛ་འོ་ངོ་ཤེས་ཟིན་འགྲོ་སུན་ན་མཚན་ལ་འདུག་ཟེར་ནང་ཐོ་ར་འདུག་པ་ལ་སྔ་ཐོག་ག་སྔ་མོ་ན་མ་སེ་ན་ཅབ་བིང་སེ་ན་ལང་སེ་ན་མ་སེ་ན་བིང་སེ་ན་རྟ་ཡབ་ཆ་བཏང་པ་ཆ་རུག་ཟེར་ནོག་ཡ། པ་ཅི་དག་པོ་ད་ཅི་ཟེར་རྟ་ཡབ་ཆ་བཏང་ས་རེ་སྐྱོད་མ་བཏང་ཨེ་ཟེར་ཙོག་པ་ད། ད་མ་ན་ནོ་ནོ་ཇུ་ནོ་ནོ་ཇུ་ཇུ་མ་ན་ང་རིག་ཆར་གོ་ཤ་ཁོ་ཅིག་ཤིང་རིང་མེ་བག་སྟོན་ཡོད། ཕ་ལ་རིང་མེ་ཕ་སྤུན་ཡ་སླེབས་གོ་ཤ་ཅིག་ཤིང་རིང་མེ་དགེ་འདུན་ཅིག་སྐྱོད་ཅ་དེ་ལ་ཞིག་ཟེར་ན་མ་ན་ཆར་གོ་ཤ་སྐྱོད་པ་ང་རིག་ཟེར་ཙོག་ངེ་ན། ཨེ་པ་ལ་ལ་ལ་དུ་ཅི་མ་ན་ཡབ་ཆ་ས་ལེ་ན་སྐྱོད་མ་བཏང་ན་ང་སྐྱོད་སོལ་ཇ་དོན་ནས་སེར་སྣ་དོན་ནས་སྐྱོད་པ་དེ་རེ་ཨ་རེ་ཧེ་ཟེར་ཙོག་པ་ད། ཟེར་པ་ཙང་ཨེ་ནེ་ཡབ་ཆ་བཏང་ན་སྐྱོད་ཆར་མེ་ནོག་ཨ་ཅི་དག་པོ་ལ་ཁྱི་ཅི་བཏང་རྒྱུ་ནང་མགྱོགས་པ་ཡིག་གཏོང་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ་གོར་མ་བཅུག་ཟེར། ཡིན་ནོག་ཟེར་ནོག་ད་གཏིང་མོ་སྒང་པ་ཙུ་ན་ཟེར་ཏྲར་བཏང་ཟེར། སྐྱོད་ད་ནང་ང་སྐྱོད་ལེ་ནང་ཨོ་ཙོག་ལ་ཡིན་ནི་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ད། མེ་མེ་ལེ་ཡ་ཨ་ཞང་ལེ་གཏིང་མོ་སྒང་སྐྱོད་ཡོད་ཀྱག་རང་ཡི་རྩ་བའི་ཀ་ཡིན་ན་གཉེན་དྲུང་གི་ཀ་ཡིན་ན་ག་རེ་ཡིན་ན་གྲོང་པའི་ཀ་སྐྱོད་དེ་རིང་ཟུག་པོ་ལ་མཚན་ལ་བཞུགས་སལ་ཀྱག་ཐོ་ར་ཟུག་པོ་ལ་སྔ་ཏོག་ག་སྔ་མོ་ན་མ་སེ་ན་བཀག་བཞེངས་སེ་ན་རྟ་ཡབ་ཆ་བཏང་སྐྱོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ཡང་ སྐྱོད་པ་སང་ན་སྐྱོད་མ་བཏང་ཨེ་དེ་རེ་ཨ་རེ་སྤམ་མ་ན་ཆར་གོ་ཤ་མགྱོགས་པ་མ་ན་ཡིན་ནང་ནང་ང་ཧྲིབ་ཅིག་ཡོང་སེ་ཇུ་ཞུ་སེ་ཆད་པ་སོང་བཏང་མ་མེད་པ། ཡ་ཡ་ཡོང་ངད་པ་ཧེ་ཡོང་ངད་པ་མོར་ཀ་མིང་པོ་མི་ཞུ། མིང་པོ་ཞུ་ན་ཡང་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་ཅ་སི་འདི་ན་མ་ན་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་བཏང་ཅ་སང་ཡིན་ནོག་དེ་ཕྱ་ང་མིང་པོ་མི་ཞུ་སུ་ཡིན་ཟེར་ཁན་དོ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་སྐྱོད་ཀྱག་ད་རྟ་ལ་ཡབ་ཆ་བཏང་ཁན་ན་སྐྱོད་དེ་དྲལ་གོ་ལ་འདུག་པ་ད་ང་ཐང་དེ་ས་ཚིར་ཁེ་གི་ནོག་པ་ལ། ང་ཐང་ལ་དྭགས་ལ་དགུན་མུན་ལ་སེར་མོ་ཙ་ན་སྔ་ཏོག་ས་སང་སྔན་ལ་ ཆུ་སྐོལ་གྱི་ཕུལ་ལ་ཆུ་སྐོལ་ཕུལ་ཀྱག་ཆུ་སྐོལ་པོ་དོན་སྐྱག་དེ་སྟིང་ན་སོ་ཇ་ངར་མེག་བཏང་སྐྱག་སོ་ཇ་ངར་མོའང་དོན་སྐྱག་དེ་སྟིང་ན་སོ་ཇ་ཁན་ཏེ་སུ་སེ་ཞུས་ཀ་ནོག་དོན་སྐྱག་དོན་སྐྱོག་གཅིག་གཉིས་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ཙམ་དོན་ན་དོན་སྐྱག་དེ་སྟིང་ན་ད་མ་ན་ཅི་ཅོན་སེར་ན་ཅིག་ཅི་ཤ་མིན་ཟེར་པ། ད་མ་ན་དེ་འདི་ཅོ་ན་ཨ་འདི་ཅོ་ན་ད་དོན་གྱི་ཧྲ་མེག་ཀྱང་འདི་ལྡིང་ཡིན་འདུག་ན་མ་ན་གོར་མ་ན་དོན་ཚོ་ཅི་ཡང་ཅོར་གོ་ན་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཅོ་ཏོ་སང་མ་ན་གཏོང་ད། ཨ་ཞང་ལེ་རིང་སེན་ཐི་འདུག་མ་ན། བག་ཐུག་ཅིག་ཡོད་སྟོང་བག་ཐུག་ཅིག་ཡོད་སྟོང་མ་ན་ཟེར་སྐྱག་ད། ཨ་རྒྱལ་བ་བག་ཐུག་པོ་རྒྱལ། ཏེ་ཨ་རྒྱལ་མ་ན་མུ་ནན་མོལ་ཁན་དང་གོ་ན། ཨ་བག་ཐུག་ཡོད་སྐམ་གྱི་ན་ནི་ལའོ་ལའོ་བག་ཐུག་ཡོད་སྟོང་ད་བན་ཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཟོལ་དཀར་ཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་དོན་སྐྱག་བག་ཐུག་དོན་དོན་དོའང་འགྲིག་སེ་ན། ད་ཀྱང་ན་སྦྱིན་བདག་ཆུང་ན་ཚང་ཀ་ནོག་ཡང་ན་ཆུ་སྐོལ་ལའང་ཕུལ། ཇ་ངར་མོའང་ཕུལ། ཁན་ཏེའང་ཕུལ། བག་ཐུག་པོའང་བྲེག་ཕ་སི་སོང་ད། དོའང་ཕུལ་པ་ད་ཀྱང་ན་མ་ན་རིགས་པ་ན་ཞང་སང་ན་རིགས་སེ་ཀ་ལེབ་སེན་ཀྱག་པ། ཞང་ས་ཞང་ཤ་སི་སྤེ་ར་བཏང་མ་མི་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ་དྲལ་གོ་ན། ཐེན་ཅིག་ཁྲིང་སེ་ནང་ཅི་ཟ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ་ཨ་དྲལ་གོ་ན་འདུག་སེ་ན་ལོ། འདི་རོ་ཏོ་ཏོ། དེ་ཡང་མ་ཅི་སོང་ཟེར་མ་རེད་འདུག་ཅི་སོ་དེ་ག་རེ། ཆུ་སྐོལ་ལའང་ནི་བཏང་བཞག་ངར་མོའང་ནི་བཏང་བཞག་ཁན་ཏེའང་ནི་བཏང་བཞག་བག་ཐུག་གང་ནི་བཏང་བཞག་དེ་ཕག་པའི་ན་འདུག་སེ་ཀུ་རུ་རུ་ཀུར་ཟེར་རེ། ད་ཁྱེད་རང་ཆང་ནི་ང་ག་ན་ཁྱོང་པ་ཆ་ནི་ལ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། མ་ན། གྲོད་པ་མ་རེད་ཡ་ཀུ་རུ་རུ་ཀུར་ཟེར་ན་རྡོ་ཁྲིག་ཅོ་ཆ་ཟེར་ཕི་ཡ་ཆང་བཏང་གོ་ཤ་ནོག་པ། ད་ཁྱེད་རང་ནི་ཆང་པོ་ང་ག་ན་ཁྱོང་པ་ཆ་ཟེར་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ཕག་པའི་ན་འདུག་སེ་ཀུ་རུ་རུ་ཀུར་ཟེར་རེ། ད་ཁྱེད་རང་ཆང་ནི་ང་ག་ན་ཁྱོང་པ་ཆ་ནི། ཡང་ལོ་ཉེ་རང་ལ་སྦྱིན་བདག་ག་ཆང་སོ་དེ་རེད། མ་ན་སྐྱེམས་ཅིག་མ་ཁྱོངས་ཀ་གོ་ན་ད་རིང་སུ་ད་སྔ་མེག་ན་ཆང་ཅིག་ཏང་བསམ་ཀྱག་སྐྱེམས་ཅིག་དོན་མ་ཟེར་པ་སང་ན་ཨ་ཆང་ཅིག་ཏང་བསམ་ཀྱག་ད་འཇུག་པའི་ད། ཆང་ཏང་ཆ་སི་མ་ན་སྤེ་ར་མ་ཏང་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་འོ་ལ་སྦྱིན་བདག་པ་ལ་ཆང་སོ་དེ་ལོ། ཇའང་ནི་ཏང་བཞག་ཆུ་སྐོལ་ལའང་ནི་ཏང་བཞག་ངར་མོའང་ནི་ཏང་བཞག་ཁན་ཏེའང་ནི་ཏང་བཞག་དེ་ཕག་པའི་ན་འདུག་སེ་ཀུ་རུ་རུ་ཀུར་ཟེར་རེ། ད་ཁྱོད་རང་ཆང་ནི་ང་ག་ན་ཁྱོང་པ་ཆ་ནི་ལ་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། སྦྱིན་བདག་པ་ལ་ཆང་ཏང་ཟེར་རེ་ཆང་སོ་དེ། འོ་ཙོག་སི་ཞག་སྟེགས་ཅིག་ཅིག་འདུག་ཡ། ད་ཡོད་སུ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནོ་ང་མི་ཞུ་མི་མིང་པོ། ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སུམ་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་ཅ་སི་ན་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་འདི་ག་ལ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཞུས་བཏང་ན་ག་ད་མ་ན་མ་ན་ད་ཁོ་ཞུས་སེ་ཚ་ཆ་རག་མི་འདུག་པ་ད། ད་ཆུང་གྱི་ཅིག་ཅིག་ཞུས་ཏེ་ཕྲུ་གུ་སར་བདེ་མོ་ཚོར་ཡིན་ན་བསམ་ཡོད། དེ་ང་ད་མེ་མེ་ལེགས་ཡོད་ཀྱག་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་ལེ་གྲོང་པའི་གྲོང་པ་ལ་ཁེན་ན་མ་ན་ཕྲུ་གུ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཕྲུ་གུ་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཙ་པིག་ད་མ་ན། དེ་ཙ་ན་སན་མེད་དུ་ད་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་པ། ཙ་པིག་ཉལ་བ་ཅན་ཅིག་མ་ན་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མ་ན་ཙ་པིག་ཀམ་ཁོ་ལ་དྭགས་གང་མེད་ན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་ལ་དྭགས་ལའང་ཡོད་ཀྱག་ང་ཏི་ཤམ་ཕྱོགས་ལའང་ཡོད་ཀྱག་ཏིང་མོ་ལའང་ཡོད་ཀྱག་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ལ་ཡོད་ནོག་པ། ད་ཙ་པིག་ད་དོན་ཏང་ཕྲུ་གུ་ནི་ཟན་བོ་ལ་ལ་ཡན་ཆེ་ན་ཅི་ཆེན་བསམ་སེ། ཨ་བ་ལེ། ཞག་དང་ས་ཐོག་ག་ཧྲག་ལིང་ལ་སོ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་། དེ་ཙ་ན་ཁེན་ན་དག་ས་ང་ཏང་མ་ཤ་དར་ཟེར་ཁན་ནི་ཏུ་བག་ཡོང་ནོག་པ། ངེ་ཅག་ཕྲུ་གུ་སོ་མ་ཚང་མ་ཁེན་ན་མེད་དོ། མ་ཤ་དར་མ་ཆར་དར་མ་ཤ་དར་ཟེར་ཁན་ནི་ཏུ་བག་ཡོང་ནོག་ཉེ་རང་ནི། དེ་བོ་ཁེ་ལ་ཁེན་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཟེར་ནོག་པ་ལེ་མ་ཟ་ལོ་ཌིང་གན། དེ་ན་ཁེན་ན་ང་ཏང་ས་རོང་ཨེ་སྤན་དེ་ནག་པོ་བ་རུ་ཏང་ཉེ་རང་ལེ། དོ་ཏང་སེ་ན་ཨེ་ནེ་དེ་ན་ཁེན་ན་ཆ་རེ་ཟེར་ང་ཏང་རིན་དི་ཙོག་ཚུང་ཚེ་ཚུང་ཚེ་མང་པོ་ཏང་སེ་དེ་ནེ། དེ་ཀ་ཕ་སི་ལ་ཁུ་རེ་དེ་ཀ་མེ་ལྷ་ནེ་ཕོང་། དེ་ཏང་ཆ་སན་མེད་ཏུ་བག་ཡོང་ཆ་མ་ཤ་དར་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་སན་མེད་གྲོང་པ་མང་པོ་ཡོང་། འོ་དེ་མ་ཤ་དར་བི་ན་ཡོད་ཀྱག་ཤེད་མེ་མེ་རེ་ཆ་ག། དེ་ཡོད་མ་ཤ་དར་བོ་ཕི་ཏོ་ཁེན་ན་ཐིག་ཏི་ལེ་སྨན་ཏང་སེ་དེ་ན་ཆ་རེ་ཏང་སེ་ན་ཐིག་ཏ་ཡར་ཅོ་སེ་ཕ་སི་ལ་ཏང་སེ་ན་བོར་པ། ང་ཏོ་ས་མོ་ན་བཞེངས་སེ་ན་ཧྲག་ལིང་ལ་ཆོད་དེ་ཀྱག་ད་ཀོ་དགུན་ལ་མ་ན་ཏེ་ཀོ་ལ་ཧྲག་པ་མང་པོ་ཡོང་། ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ཤམ་གུན་ལ་མ་ན་མ་ཧྲག་པ་མང་པོ་ཡོང་། ཞིང་གུན་ནི་ཀ་ཁ་གུན་ནི་ཀ་པད་གོང་གོང་སོང་སེ་ཧྲག་པ་10 15 20 30 ཡོང་ནོག་པ། འོ་ཅི་མེ་མེ་རེ་ཇབ་ཇབ་ནི་ཤོད་ནང་ད་ཨ་ཀ་ཀ་རེ་ནང་ཕོང་ངོ་ཞིག་པ་ཅིག་བདུན་རེ་བརྒྱད་རེ་དགུ་རེ་10་རེ་ས་དེ་ཀྱག་ཉེ་རང་ནི་ཧྲག་པ་ཆ་རེ་ཏང་སེ་ན། ད་ལེ་ཁྱོང་སེ་ནང་པད། སྤུ་ཕི་སེ་ནང་ཉེ་རང་ལེ་ཏོ་ཏོ་ག་ཏང་སེ་ཙོ་སེ་ནང་ད་རུང་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་མ་ལངས་ས་ནོག་མ་ན། ཉ་ཤིང་ཏང་སེ་ཚེ་རི་ཀ་ཉེ་རང་ལེ་པད་ཕྲུ་གུ་བདུན་དྲུག་བདུན་ཅིག་ཧེག་ཉིད་ཏང་སེ་པད་ཏོ་ཏོ་ག་ན་ལྟེབ་འོ་དེ་ཧྲག་པ་ཚང་མ་ཙོ་སེ་ནང་། མ་ན་རེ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 ་ལག་པའི་ནང་ལྟ་ཏང་ཀྱག་མ་ན། ཡ་དུ་ཁྱེད་རང་ཕྱི་ནང་ལ་ཟ་ནང་ཟོ་ཛ་ར་ཟ་ནང་ཟོ་རུང་ཟ་ལ་ཟ་ནང་ཟོ་ཟེར་ནང་། ལག་པའི་ནང་ཧྲག་པ་རེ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 ་ལྟ་ཏང་བ་ཅིག་ཕྲུ་གུ་རེ་རེ་ཧྲག་པ་རེ་རེ་ཐོབ་པ་ཡ་ཟེར་འདུག་གི་ཀྱག་སུ་དག་ས་རང་ཟོ་ཏང་ཀྱག་སུ་ཙ་པིག་རེ་ཡང་བོ་རེ་ཛ་ར་ཟེར་ཀྱག་མ་ལབ། ཡོད་པ་ཤག་ཏང་ཁྱོངས་པ་སང་ན་ཤག་ག་ཤག་ག་ཁྱོངས་པ་ཅིག་ད། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ང་ཐོག་ག་ལངས་སེ་ཉེ་རང་ལེ་སྐར་ཁུང་བི་ན་སྐར་ཁུང་ཆུ་ནི་ན་སྒོ་ཅིག་ག་ཅིག་ཅིག་ག་ཅིག་བསགས་སེ་ཕྲུ་གུ་དྲུག་བདུན་ཅིག་ཀུག་ཏུ་སྐར་ཁུང་ན་རུ་ཕི་ལོག་ག་ལྟ་པ་སང་ན་ཕི་ལོག་གི་ཞིང་ཚང་མའི་གང་ཁེ་ན་ཧྲག་པ་ཧྲག་པ་ས་འགྲུལ་ལེ་ཙོག་པ་ཡམ་དོན་ལ་རེ། ཅིག་ཅིག་ཅིག་རང་ལོ་ལེ། ལྟོས་སང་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 ། ང་ཏི་ཏི་ཏི་ཚང་མ་ཨ་ན་ཆ་ལ། ང་ཏི་ཏི་ཏི་ཚང་མ་ཨ་ན་ཆ་ལ། ལྟོས་སང་ང་ཏི་ཏི་ཏི་ཚང་མ་ཨ་ན་ཆ་ལ་ཟེར་ལོ་པ་ཁུང་རི་ཅོས་ཏང་སེ་ཧྲག་པ་ཚང་མ་ཨ་ན་ལེ། ཧྲག་པ་ཧུན་ད་ཏི་ཏི་ཟེར་རེ། ལྟོས་སང་ལྟོས་སང་ལྟོས་སང་དེ་རིང་ང་ཏི་ཏི་ཏི་ཚང་མ་ཨ་ཞིང་བི་ཀ་ན་ཆ་རུག་ཟེར་འདུག་ལོ། ཧྲག་པ་ཚང་མ་ང་ཏི་ཏི་ཏི། ཁུང་རི་ཅོས་ཏང་སེ་ཉེ་རང་ལེ། ཨོ་དེ་ཀ་ཅིག་གི་ཞལ་ཏེ་ཡང་འདུག་སྐྱོད་པ་ས་ལ་ད་མ་རིང་མེད་སྐྱོད་ཅ་རག་དེ་རིང་འི་ཁག་13པ་ཨིན་ནེ་ཀ་བོར་ཏེ་ཡང་། དེ་ནས་ཐོ་རེ་ཡ་དེ་རིང་ང་དུས་ཐོབ་ན་ད་རུང་ང་བི་ཌི་ཡོ་ཅིག་ཅིག་བྱོན། དེ་ཅི་ཀ་བྱོན་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་ཡུལ་པོ་རྒྱལ་རབས་སི་ཐོག་ནང་མ་སྐད་གྲགས་ཟིན་ནོག་རྒྱལ་རབས་རྒྱལ་པོ་ཁོ་རི་ཅི་ཨ་ཟུག་ཡོད་དེ་སག་སྐོར་ལ་ང་མང་པོ་མི་ཞུ། ཧེ་མི་སི་ཤུག་པ་ཅན་ལ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་དུས་ལ་ཧེ་མི་སི་ཡུལ་ལི་སྒོ་ན་ཧེ་མི་སི་གྲོགས་པོ་ཁ་བཏབ་སེ་མ་ཡུ་ར་ཆེན་མེག་མ་ཡུ་ར་ཅིག་ཆེན་མེག་ཁྱེར་རེ། དག་ས་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནང་རོང་ཐིལ་བབས་སེ་རོང་ཐིལ་ལི་སྟེང་ན་ཧེ་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནང་གཞུང་ལ་ཕར་སྐད་བཏང་བཞུགས་ང་དགུན་ཚར་ཐང་དེ་ཀ་ཐང་ཅིག་མ་ཆེན་མེག་ཡོད་ཀྱག་དག་ས་དམག་མི་ཚང་མ་དེ་ཀ་བཞུགས་ས་ནོག་མ་ངེད་ཅག་ན་གཟིགས་སེ་ཡོད་འགྲོ། ལ་མི་སྟག་པོ་ནང་དམག་མི་བཞུགས་ས་ནོག་དག་ས་ཕར་སྐད་བཏང་མ་ལེ་བ་སང་དེ་ཡ། ཧིབ་ཏི་ནང་ཕར་སྐད་བཏང་ཡ་བར་ལ། འོ་དེ་ཀ་ཁྱེད་ནང་ཆུ་ཕིང་ཆ་སི་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ་ལི་འཆར་གཞི་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཀ་འོ་དི་ཡུ་ར་དཀོན་དཀོན་དེ་ནས་དེ་ཀ་ཅི་གཏོང་ཞིག་སྣ་ལུག་ཞིག་མ་བཙོག་པེག་སོང་ཀྱག་ཡུ་ར་དཀོན་ནི་ དེ་སྣ་ལུག་པོ་ལ་སྙད་བཏགས་སེ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁྱེད་ནང་མ་འོ་བརྒྱལ་ཅན་མ་འོ་བརྒྱལ་མང་པེག་སྐྱོད་ཀྱག་དེ་འོ་བརྒྱལ་མང་པོ་སྐྱོད་མཁན་པི་ཀ་ན་འདྲེ་ལེ་འདྲེ་ལེ་སོང་སེ་དེ་སྤེ་ར་ཁྱེད་ནང་སྤོར་ལ་སླེབས་ཀྱག་དེ་ནས་བོད་ན་ཁེན་ནང་ལ་དྭགས་ལ་ཁེན་ནང་མི་རེ་སྐྱོད་ཀྱག་ཁག་ཅན་རེ། དེ་ཀ་ན་ཡང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་རབས་སི་ནང་ཡང་མ་ན་སྤེ་ར་སོ་མ་སོ་མ་མ་སྣ་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད་ཀ་འོག་ཟེར་འདུག། དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ང་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ན་ཡོད་ཁག་ཅན་ཡིན་བསམ་འདུག། ང་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཅན་ནི་དར་བོ་མ་ན་ཞག་དང་དར་རང་བཞིན་བཞུགས་སེ་དར་གཅིག་པོ་མེད་ན་ཡང་ཧི་མི་སི་འོ་དེ་རྒྱལ་རབས་ནང་འབྲེལ་མཁན་ཡང་ཧི་མི་ སི་ཡང་རུང་ཞིག་ང་དང་རྒྱལ་རབས་སི་སྤེ་ར་ཞིག་འདུག། དེ་སྐོར་ཅིག་ང་ཞུ་དག་ས་སྟིང་ན་དག་ས་སྟིང་མེད་ན་ཡ་ཉན་ན་དེ་རིང་དེ་མེད་ན་སྟིང་མེད་ན་དེ་ཚགས་པ་དག་ས་ཚགས་པ་དེ་ནས་ཁག་དང་པོ་ན་དང་སང་ཅིག་དེ་རིང་13པ་ཚགས་པ་ཉོ་ཆ་ཚང་མ་མར་བདེ་མོ་བཅོས་ཚེ་ཡི་དར་ཚང་མ་ལ་ཉན་ན་མཛད། འདི་ན་སྤེ་མང་པོ་སླེབས། ཐུགས་སང་མང་པོ་ངོན་ཅི་བ་མཛད། རོགས་སང་མ་མང་པོ་མཛད། དེ་ནས་ཁ་ཅིག་ཐུགས་མ་ཐད་ཀ་ན་མང་པོ་སྐྱོད། དེ་མོ་ནི་སང་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་གསུངས། ཡ་ང་ཧེ་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཐུགས་ཐད་མཁན་ཚང་མའང་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་མ་ཐད་མཁན་ཚང་མའང་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འི་སྤེ་ར་ངོ་ནི་གཞུང་གཞུང་ང་སྤེ་ར་རིང་མོ་ཅོ་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་པོ་ངེད་ཅག་གཞོན་ནུ་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ཐུགས་ཡིད་གཟབ་ན་འདི་ན་ང་ངེད་ཅག་ན་ ཕན་ཐོགས་ཤེས་སི་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་རྒྱལ་རབས་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཆོས་འཇིག་རྟེན་གནས་ལུགས་གནས་སྟངས་སྤེ་ར་བཏང་ཅེས་འདུག་ཅེས་ཁ་དཔེ་གཏམ་དཔེ་མ་མང་པོ་འདི་གཞུང་ང་མིང་ནང་ ང་འདི་ན་བཅུག་སེ་བཅུག་སེ་བཅུག་སེ་བཏང་སེ་ཡོད། ད་དེ་བོ་ཁྱེད་ན་ངེད་ཡང་དེ་ན་རྩ་ལ་མཛད་ཅེས་ནང་དེ་བོ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ན་དེ་བོ་ལྷམ་དགོས་ཤེས་པོ་མི་གཞི་ཁག་གི་ནོག། ང་སི་རིབ་དར་གཅིག་པོ་མེད་ན་འི་གཞུང་ང་ཡང་སྤེ་ར་ང་དང་ན་ཆུང་ཁྱོག་གཏོང་ངུ་ན་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ངུ་ན་ང་དང་གཞོན་ནུ་ངུ་ནི་ཕི་ཡ། ཡང་ཡི་ག་ན་ངེད་ཅག་ན་སློབ་སྦྱོང་ཅི་གཏོང་རེ་ཁ་པར་རེ་གནས་ཚུལ་རེ་གནས་ལུགས་རེ་ཡོན་ཏན་རེ་ལེན་ན་ལེན་ན་མཛད་དང་འགྲིག་ཅེས་སི་སྔན་མེ་ང་དེ་ཕ་མེས་པོ་ངོ་ནི་ཉམས་མྱོང་ནང་དེ་ཚང་མའི་ག་ན་ཡོད་དེ་ནོག། ཡིན་ན་དེ་ཚང་མ་ནང་རྟགས་མཛད་ན་དེ་ཕན་ཐོགས་མང་སྐྱོད་ཅེས་ནོག། དར་བོ་རྩ་མེད་ན་ཡང་ཅི་རག་ཡིན་ན་སྤེ་ར་ན་ཤོད་པ་ཚང་མ་སྤེ་ར་མང་པོ་ཆེ་ན། ཆུ་མང་པོ་རག་མེད། སྤེ་ར་མང་པོ་དྲོད་མེད་ཟེར་ཐ་འཇུག་པའི་ཀ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཐུགས་ལོ་སྐྱོ། ཡ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།